Vepsläižed oma vähäluguine rahvaz, mitte eläb nügüd' Venämal Karjalas, Piterin da Vologdan agjoiš. Vepsläižiden ezitatad, ves' da čud' heimod, ende oliba äiluguižed, ned eskai ühtniba ende vanhan Venäman tegemižehe. Sid' pit'kha lugetihe, miše vepsläižed suliba susedrahvahiže. Radonnavedii, ülev, vahv tabal, londusenke kožmuses eläi rahvaz, sanutas vepsläižiš. Tedomehed paksus pagižiba vepsläižiden da heiden kelen kadondas. No koumen järven keskes eläi rahvaz nügüdehesai kaičeb ičeze veroid da tradicijoid. Tetab lingvist Elias Lönnrot vodel 1842 kirjuti: Se azj, miše vepsläižil ei ole kirjkel't, heredoitab sen kadondad. Muga kut pert' ei seižu pit'kha ilma alanduseta, muga kel' kirjkeleta pigai lähteb elospäi. Kacmata mugoižihe ühthevedoihe, päliči 100 vodes vepsän kel' ei kadond. Ližaks sündui vepsän kirjkel'. Sil paindas lehtez, openduzkirjad, vajehnikad da čomaliteratur. Karjalan radios da televidenijas mäneba uzištod da paginad vepsän kelel. Vodel 2009 vepsän kel' mülütadihe UNESCO-n sebraha, mirun kadojiden keliden atlasaha. Jäl'gmäižiden tedoiden mödhe ristituid, kudambad tedaba vepsän kel't, om 3613. Tedomehed oma mugošt mel't, miše nene tedod ei olgoi oiktad. Ezmäks, äjad vepsläižed kirjutasoiš venälaižikš. Toižeks, neniden tedoiden pohjal ei voi sanuda, kut hüvä nene ristitud mahtaba pagišta vepsäks. Ičetundmusen sündutamine libui rahvahal 20. voz'sadan 30-nzil vozil. Siloi tehtihe vepsän kirjkel'. Siloi oli tehtud enamba 50 kirjad erazvuittušt. Lugin' ühten mugoižen melentartuižen sanutesen vai starinan lehtesespäi, nece oli Vinglan küläs. Sanutihe siloi, miše oli mugoine, sigä oli kaks' klassad, ezmäižes klassas oli kaik openduz vepsän kelel, a toižes venän kelel. Kus oli vepsän kelel openduz, siloi sigä venän kel' oli kuti predmet. I konz hö tuliba nelländehe klassahasai, ka tuli sil'mnägubale, miše ned, ked opendihe vepsläižes klassas, hö pagištihe venäks paremba mi toižed. Sikš tuli sil'mnägubale, miše keled ei telustagoi toine toižele. Ned kuti vähäižu tugeziba toine tošt. Sikš ku meiden kaceg mirhu oli kahtvuitte. Se toi meile melevut. Openduzvodel 1935 da 36 53-s augotižškolas opendihe 2500 openikad. Seičemes keskškolas opendihe enamb 500 openikad. Vodel 1937 meiden mas vajehtihe politine situacii. Vepsän kelen opendamine školiš da openduzkirjoiden tegend lopihe. Paindud literatur oli heittud školiden kirjištoišpäi. Openduzkirjoišpäi oli heittud kaik tedod vepsän rahvahan historijas, kul'turas da keles. Minä muštan, kut minun Griša-däd', hänkin oli kirjoiden tegii. Konz hän tundišti, miše minä-ki nügüd' tahtoin' opeta vepsän kel't, opeta sidä. Tahtoin' pagišta vepsän kelel, kirjutada vepsän kelel. Hän sanoi: midä sinä teged, minä ved' muštan, miččed aigad oliba. Minä muštan, kut käveli mugoine grupp, mitte kerazi nenid openduzkirjoid, pani puzuhu i vei klubannoks, sigä oli tehtud mugoine sur' nodi, kus polttihe, kuti mugoižid pahantegijoid ristituid, polttihe nenid kirjoid. I pidi olda rohktan ristitun, miše toižen kerdan zavodida nenid kirjoid tehta. I mugoižed ristitud, kut, naprimer, Matvei Mihailovič Hämäläinen, Hän oli suomalaine, no hän navedi, muga navedi vepsän kel’t, hän kaiken ičeze elon om andnu vepsän kelele, opendusele, opendamižele i muga edemba. I ezmäižen aigkeskustan hän školan täht tegi äi openduzkirjoid. Hän oli türmas, hän oli türmatud, sikš ku hän radoi neciš oblastiš. Vaiše vodel 1989 tegihe voimuz’ udes sündutada vepsän kirjkel’. 30 vot tagaze. I siloi oli tehtud kirjutadud kel’. Vepsän kirjutadud kel’ mugažo latinican pohjal. I no necen aigkeskustan kuti eričusen oli se, miše lapsed, ked tuliba školha, hö hondoin pagižiba vai ei pagižnugoi vepsän kelel. Om männu jo 30 vot. I tö tedat, miše nügüd’ tehtas uden pol’vehen openduzkirjad. Sikš ku om tulnu sil’mnägubale, miše hilläšti vajehtase pol’ved. I tuleba mugoižed lapsed jo ezisijale, ked kodiš i perehes, kanzas ei pagiškoi ičemoi kelel. Vepsän kelen kirjamišt oli vahvištoittud Karjalas 20. päiväl sulakud vodel 1989. Siš aigaspäi Karjalas praznuitas vepsän i karjalan kirjutuzkeliden päiväd. Nügüd’ radod vepsän kirjkelen kehitoitandas tegeb termišt-orfografine komissii, mitte oli sätud Karjalas vodel 1998. Pidi tehta erazvuiččid sanoid kodielon polespäi, školan polespäi, ühthižkundan polespäi, muga edemba. I hüvä sid’ om, miše terminoiden komissii tuli abuhu. En voi sanuda, miše kaik sanad oma ühtejiččed i ühtejitušt hüväd. Toižed tuliba eloho, toižed ei. Minä erašti dumain, ku minä olen iče-ki mamoi. Minä tedan, mi om sündutada last. I nece om kibed azj. No konz sinä sündutad sanoid, minä voin sanuda, miše nece-ki ei ole kebnemba. Nece-ki om mugažo ani mugoine jüged rad. Sikš ku pidab tehta mugoine sana, mugoine vajeh, mitte tuleb mel’he kaikile. Kahesa vot tagaze vepsläižed aktivistad tegiba Petroskoiš vepsläižed besedad, Paginkluban. Paginkluban ühtnikad oma ristitud, kudambad voiba painastada sihe, jäb uz’ sana paginaha vai ei jä. Mö kacum fil’muid, mö kundlem radiopaginuid, mö kucum vastusile melentartuižid ristituid, ozutesikš konz lähteb mitte-se uz’ kirj i ristit tuleb meiden Paginklubha i starinoičeb necen azjan polhe. Mö tegem käziradoid erazvuiččid, no konz midä taht. Nügüd’ vepsän kel’t opetas koumes Karjalan školas: Petroskoiš Suomalaiž-ugrilaižes školas, Šokšus, Šoutjärves, Kalages. Fakul’tativan formatas vepsän kel’t opetas Piterin agjas-ki. No jäl’gmäižel aigal paksus pagištas küliden školiden optimizacijas. Škol küläs, nece om, voib sanuda, külän keskuz, ümbri kudambad mäneb kaik elo. Sigä mäneba erazvuiččed praznikad, konkursad, kudambad külän eläjad tuleba školha, i hö voidas toine toiženke vastatas, pagišta kelel, miše lapsed kuližiba vepsän kel’t. Nu, kodikel’t, ei vaiše voib olda i vepsän kel’t, može, voib olda nene koskeba toižid kelid. I ku mugoman školan saubatas, kaik nece sido vanhembidenke da lapsidenke, hän kadob, i sikš voib i kadoda i kel’, kudamban lapsed opetas. Vepsän kel’t voib opeta Petroskoin universitetas-ki. Sigä filologijan institutas radab Baltijan meren suomalaižiden keliden kafedr. Erazvuiččil aigoil openikoiden lugumär kafedral oli erazvuitte. Nügüd’ školiden pästnikoil udes sündui melentartuz’ kodikelihe. Joga vuottu suomen kieli da literatuuru, vepsän kielen opastunduprofiilah kilbu suurenou. Tänä vuonnu se oli kaheksa hengie yhteh paikkah. Enzimäzele vuozikursale piäzi opastumah täh opastunduprofiilah kaikkiedah seiččie hengie. Nengostu lugumiäriä ei olluh jo moni vuottu. Abiturientat tullah Karjalan daigi Ven'an piirilöispäi. Heil on suuri mielenkiindo vepsän kieleh da vepsän kul'tuurah. Kafedran pästnikad radaba školiš vepsän kelen opendajin, toimitajin lehteses, radios da televidenijal. Minä meletan, miše radio i radiopaginad abutaba kaita vepsän kel't i kehitoitta sidä. Ved' muga ristitud voiba kulda vepsän paginad, voiba tedištada, midä tehtas vepsläižiden elos, i enamba tedištada melentartuižiš azjoiš. Se-ki hüvä, miše, kacu, norišt sündub, norišt valičeb vepsän kel't školas, i heiden vanhembad ei pagiškoi-ki vepsän kelel, ned oma mugoižed genetižed vepsläižed. Heiden kuti henges eläb vaiše genetine mušt. No hüvä om, miše vaiše erased niišpäi tahtoižiba, miše vepsän kel' oliži heiden kanzas. Openduzkirjoiden ližaks nügüd' paindas vepsän kelel čomad literaturad-ki. Ezmäine čoman literaturan tö vepsän kelel läksi eloho vodel 1994. Nece om Nikolai Abramovan «33»-runokogomuz. Vepsläižiden runoilijoiden i kirjutajiden töd paindas «Kodima»-lehteses i «Verez tullei»-al'manahas. Vepsänkeližiden kirjutajiden i runoilijoiden keskes tetabuz om Nikolai Abramoval, Nina Zaiceval, Olga Žukoval, Valentina Lebedeval, Alevtina Andrejeval, venänkeližiden keskes Anatolii Petuhoval, Vasilii Pul'kinal, Oleg Mošnikoval. Mugažo literaturaha tuleba uded-ki nimed. Voin rohktas sanuda, miše vepsän kel' ei seižu ühtel sijal, se kehitoitase. Kelen täht om tärged, miše oliži kirjutadud kel'. Sikš ku vaiše konz om kirjutadud kel', sündub literatur. A literatur konz sündub, voib olda, kelen igä linneb ei mugoine-ki sur', ei mugoine pit'k. No literatur kaičeb ičezes kelen čomid pirdoid. Nügüd' Venämal, paiči venän kel't, om enamb 100 kirjkel't. Vaiše polel niišpäi om ičeze literatur. Minä muštan, lugin ühtes literaturan kirjas, nene sanad om kirjutadu vengrialaine tundii Peter Domokoš. Hän sanui, miše ka erased rahvahad tuleba bohatan literaturanke. A erased rahvahad ei jätkoi ičeze jäl'ghe nimidä. I neniden rahvahiden riviš hän kirjuti vepsläižid. A toižen kerdan minä jo kulin hänen sanoid. Hän sanui: nece oli parahim viga, miččen minä olen tehtu ičeze elon aigan, konz minä kirjutin, miše vepsläižed ei jätnugoi nimidä. Kackat, vepsläine literatur om, se om eläb, se eläb suomalaiž-ugrilaižiden rahvahiden literaturiden keskes. Mirun kadujiden keliden atlasan mödhe Venämal jüged situacii om 131 kelel. Neniden keliden pagižijad oma päazjan aigvoččed ristitud. Kodiš joga päiv hö pagižeba enamb kaiked venäks. Jügedamb kaiked situacii igähižiden vähäluguižiden rahvahiden kelil, mugoižid Venämal om 45. Päazjan nene oma Pohjoižen eläjad. Sigä kadob elospäi tradicionaline elorad, rahvahaline kul'tur, a ühtes senke kel'-ki. Sanutas, miše nimitte zakon ei kaiče vähäluguižiden rahvahiden kel't. Sen täht, miše kel' eläiži, sil pidab pagišta. Vaiše rahvahaspäi rippub kodikelen tulii aig.